Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale. Yoo, bɛ shi ko bɛ ko, mɛi bɔ fɔ wɛn di ma nya bia dabi. Yɛ Ribi TV lɛ nɔ. Shi ko bɛ ko ŋmɛnɛ Ribi TV eshɛ La, wɔyɛ La nii amli. Ekɛ Akɛɛ etee La nii amli. Ni dromɔ naa wɔnde gbe wɔyɛ ko ma nɔ. Tɔ mɛi ni mɛi pii fɔ yɔɔmɔ kɛjɛ otee mɛi amli akɛ oo, mɔ ko bɛ ni mɔ afutsɛ dã. Aloo mɔ ko yɛ ni mɔ shwilafo dã. Shi wɔji fɛɛ, amɛmɔ nibii ni he tse. Yɛ kɛ hiɛ ni amɛhe tse tse yɛ, no mli ekomɛi. Kɛ mɛi ni tsu amɛ ni pɔtɛɛ, ji mɛi ni wɔ bua de wɔji mɔ. Wɛnɛ wɔfee shia, Akɛɛ bote nibii amli. Wɔna oblayoo fɛfɛo ko. Akɛɛ ni wɔnu lɛ, wɔtao wɔkɛ lɛ akpa sane. Kɛ no mli lɛ, kɛ nurse fɛɛ nyɔ ni. Ni dromɔ naa ni wɔya wɛ lɛ. Ŋmɛnɛ lɛ ji mɔ ni wɔkɛ lɛ akpa sane nɛɛ. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale. Gbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ, ni wɔle ji Awɔŋ Sisi. Awɔŋ, wɔmiiba odɛŋ manye. Manye abla o. Yɛ shi ba mi, ŋmɛnɛ Akɛɛ eshɛ, oko eshi yɛ mli. Ni tsakɛ bɔ ni mitsɔɔ nyɛ akɛ nibii ni mɛi pii leee ni amɛnuɔ shishi, no ni jɔɔ ni wɔhaa ni mɛi, amɛleɔ ni amɛnuɔ shishi. Akɛ wɔyɔɔ nɛɛ, emɔ nii ni yɛ fɔ, emɔ nii ni yɛ gbonyo gbonyo. Asaŋ hu kɛ oyɔɔ ona nitsumɔ ni otsu nii tsɛ, wɔnyɛɔ emɔ bo. Ni wɔnu akɛ no mli lɛ, jeee yoo flo ji bo, shi oyɛ lɛ waa, akɛ nurse fɛɛ nyɔ. Ni jemawɔŋ ba wɛ bo. Wɔnyɛ ni okɛ wɔ abote mli fioo. Nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi. Efeɔ mi akɛ, be ni wɔŋ nɛɛ bamɔ mi lɛ, no mli mitsu nii yɛ La Polyclinic. Ni wɔŋ nɛɛ je shishi. Wɔŋ nɛɛ fɛɛ aahu ekpata nibii babaoo hiɛ. Shi agbɛnɛ ejie ehe kpo. Ehe kpo lɛ ni ejie lɛ ji, agbɛnɛ ehiii nɔ ko nɔ ko feemɔ. Kɛ miyɛ office ni mitsu nii lɛ wɔba. Agbɛnɛ weku kɛ nana shi, amɛkɛɛ, ei, akɛ gbekɛ nɛɛ aya, kɛ akɛ lɛ aya, nibii baafite. Ni wɔkɛ mɔ ko kɛɛ nɔ ko bɛ jeŋ lɛ, nɔ ko yɛ jeŋ. Ejaakɛ mi diɛŋtsɛ, midamɔ shi ni mifo mitsɛ ni fɔ mi lɛ. Eje gbɛ, efo jogbaŋŋ, ejaakɛ afite shika. Enibii pii hiɛ ekpata. Ŋmɛnɛ mikɛta shi, bɔ ni mikɛta shi, ni mina lɛ bɔ ni mikɛyɔɔ nɛɛ. Ni no mli ni mitsuɔ nii yɛ La Polyclinic lɛ, no mli lɛ, nurses ni mikɛtsu nii fɛɛ, amɛfɛɛ kɛ amɛgboi. Amɛtee hiɛmɛiji abɔ mi. Akwɛ. No hewɔ government lɛ pay mi aahu kɛyashi he ko. Ni agbɛnɛ miyaaa nitsumɔ dɔŋŋ, ejaakɛ bɔ ni efeɔ mi lɛ, esa ni mahi shia. No hewɔ miitao makɛɛ maŋbii akɛ, wɔjeee nɔ ko ni nyaŋemɔ nɔ ko, ni wɔkɛ mɔ ko bi emɔ wɔŋ lɛ. Amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛhe La waa waa tu. Shi be ni wɔyɔɔ wɔŋ mli lɛ, no mli lɛ ayeɔ wɔnɔ jogbaŋŋ. Diɛŋtsɛ, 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 diɛŋtsɛ. Jeee nɔ ko bibioo. Awɔŋ, yɛ shi ba mi kɛ okɛɛ, be mli ni oyɔɔ confirm lɛ. Ayeɔ nyɛnɔ jogbaŋŋ, kɛ okɛto ŋmɛnɛŋmɛnɛ nɔ akɛ shi. Tamɔ nɔ ni owie ŋmɛnɛŋmɛnɛ be ko mɛi na lɛ, ofo fioo, wɔbaanyɛ wɔgbala no mli jogbaŋŋ wɔlo. No mli lɛ, mibahi shi yɛ Kpobi We. Mɔ ni kpeleke mi, atsɛɔ lɛ Nyɔŋmɔ Tsɔ Odole. Anɔkwa, minaaa lɛ easy. Kɛ je tsɛre lɛ, wɔbaaya faa. Mitee faa ni mitee mikpa. Ni mɔ ni foɔ nu lɛ kɛɛ mibi. Awo agbɛnɛ nu lɛ, mikɛba kɛ bo. Kɛ je tsɛre leebi lɛ, mibabɛ shia fɛɛ, Kpobi We shia ni matsi mashwie ŋshɔ naa. Anɔkwa, mile akɛ efee mi nɔ ko ni ewa mi yi, shi asɔmɔ lɛ etsɔɔ mi nɔ ko kpakpa. Ŋmɛnɛ esa ni eta shi ni ebaana mi. Jeee ŋmɛnɛŋmɛnɛ yinɔbii lɛ, amɛninaaa wɔ. Ejaakɛ no mli lɛ, bulɛ kɛ gbeyeishemɔ kpakpa ko yɛ. Mikɛɛ akɛ omami miiba, ohe obɛte bu mi, shi bianɛ tɔɔ nɛɛ, naa wɔ. Naa wɔ. Naa wɔ nɔ ni yaa nɔ. Wɔmiikpa fai, mɔ fɛɛ mɔ kɛ obi mɔ wɔŋ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ, otsɛ lɛ ni oyu otsɔɔ lɛ jogbaŋŋ akɛ gbɔ kɛ omɔ, ni omɔ lɛ kpakpa, ona he sɛɛ. Mɔ ko biɛ kɛ mɔ wɔŋ ni egbɛ yi nɔ eshwa. Ejaakɛ wɔ wɔjotri ni akɛha wɔ ni. Nakai jotri lɛ, wɔhiaa hu. Onukpa ebu aba akɛ buulu mɔ wɔŋ. Wɔji lɛ, mɛi ni mɔ mɔ kɛ ona amɛ. Kɛ wɔteŋ amɛ kpɛ, kɛ wɔkɛ amɛ kome kpɛ, kɛ wɔkɛɛ, ei. Mɛni lɛ ŋwɔ ya mɔ lɛ lo, nakai wɔkɔ, ejaakɛ obi tsɔ obi. Mɔ ko ni eko fee eko. Wɔŋkpa nyɛ fai akɛ nyɛbii lɛ mɔ mɔ wɔji lɛ, atsɛ amɛ ni awie atsɔɔ amɛ. Ejaakɛ nyɛsɛɛ kpelekemɔ ni wɔ, akpeleke wɔ mli gba fe nɛ. Mi Awosisi, mina nɔ ni juɔ foi. Ni aba mɔ mi. Kɛkɛ akɛ mi eba. No mli hu lɛ, mifɔ bibioo, mibi ni hiɛ, mifɔ ekome too, mibi lɛ. Ahe lɛ yɛ midɛŋ, ena 6 weeks. Ni mami kpɛ gbekɛ naa, mibi naa, ni mibi lɛ fee kwashiorkor. Kɛ mina mami kɛ mibi lɛ pɛ, kɛkɛ migbo yara kɛkɛ mifo. Ejaakɛ efee mi mɔbɔ, mibi lɛ ye fɔfɔ. Gbɛ ni yɛ ba sɔmɔ mɔ bo ya oba. Kɛ ole be ni oyahe nii, ni okɛba, ni nii lɛ ni oyahe lɛ, ni omami lɛ, nɔ ni sa ni eye ni bo oyahe lɛ, abaaha ni ofo too kpaa. Ejaakɛ nii ni onyɛ yeɔ, no bo hu oyeɔ, no wɔŋkpa fai. Wɔjeee nɔ ko ni akɛmiishwɛ. Shi wɔ, nɔ ko kpakpa ni. Ni kɛ mɔ fɛɛ mɔ bi amɔ wɔ, fɔ amɔ lɛ wo mli shi. Wɔsɛɛ ko lɛ, ekolɛ, eyahi he ni adamɔ, ni aŋmɔ bo yɛ, aŋmɔ bo dɔŋŋ. Yoo, Awosisi, mitao mabɛ shi be mli ni otsɔ be nɔ mli lɛ, oyɛ nurse nɛɛ mli, yɛ polyclinic lɛ mli, ni be government miipay bo. Be mli ni wɔ nɛɛ bɔ naagbamɔ nɛɛ, ni aŋmɔ ni shia nɔ ko sɔte nurse nitsumɔ mli lo aloo oshi? Oh, beni efee nakai, a-transfer mi kɛtee Ridge. Shi mɛi ni yaa ni naa yɛ jɛmɛ, nurses lɛ, kɛ mita shi miŋma nii nɔ kɛkɛ ni wɔ lɛ ba jɛi. Wɔ kɛkɛ akɛ mi ya for recovery. Wɔ no mli lɛ, wɔ doctor ni yɔɔ jɛmɛ ji Pɔtɔfi Lamptey, senior medical officer ni yɔɔ jɛmɛ, Pɔtɔfi Lamptey. Kɛkɛ ekɛɛ oo, ekɛɛ akɛ mi ya for recovery. Agbɛnɛ, bɔ ni ebɔ mifeemɔ, agbɛnɛ anyɛɛɛ dɔŋŋ, no lɛ eba lɛ akɛ esa ni maba shia, koni aŋmɔ ni ni shi. No, awɔ ni aŋmɔ ni shi sɛɛ mli kwraa no, akɛ bo ba kɛ nɔ fɛɛ nɔ nitsumɔ oshi. Mishi nitsumɔ, ejaakɛ bɔ ni wɔyeɔ nɔ kpitiokpitio lɛ, agbɛnɛ wɔ senior medical officer ekɛɛ oo, daabi daa, shi mɛni esa ni eya shia koni ayatao tsabaa ni akɛtsa lɛ. No hewɔ no ha mikɛba. Okpa nurse nitsumɔ kwraa. Mikpa nurse nitsumɔ kwraa. Shi amɛha bo naa shi, akɛ shi obɛ, ni ana nɔ ni gbɔ naa kɛ, dromɔ naa, aŋmɔ ni shia gbɛ naa, naa fɛɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eta. Obaanyɛ oku sɔɔ ba ni obaatsu nitsumɔ ko, obɛ ni otsu nɛɛ nɔ bɛ, oyɛ wɔ mɔ nɔ. No mli lɛ miyashe gbeyei fioo. Miyashe gbeyei fioo, ejaakɛ minyɛŋ mawo mitale kɛ mishoes kɛya. No hewɔ mi diɛŋtsɛ mikɛɛ oo, ma resign, koni maba mata shia moŋ, koni atsɔɔ mi nii ni male. No hewɔ enɛ ha ni, shi jeee government shwie mi. Nɔ fɛɛ, mi diɛŋtsɛ, nɔ fɛɛ hu lɛ, amɛ-pay mi aahu, atsɛ mi aahu, shi agbɛnɛ, eni nibii shɔɔ, esa ni mahi shia, koni makase nii. No, Awɔ Sisi, kɛ wɔbabote kpelekemɔ mli lɛ, abiɔ akɛ shi, wɔyɛ ekomɛi kɛ amɛtee ni amɛba, ekomɛi leɔ baa tsemɔ, ekomɛi leɔ bɔ ni atsaa helaji komɛi. Ani ejɔ jemawɔŋ ni mɔ bɔ lɛ aloo no egbe nitsumɔ ni atsɔɔ mɔ? Oo, ejɛ nitsumɔ ni atsɔɔ mɔ. Kɛ atsɔɔ bo ni akɛɔ bo akɛ, baa nɛɛ ole nɔ ni akɛfeɔ, akɛfeɔ enɛ, akɛfeɔ enɛ. Enɛ akɛyaa biɛ gbɛ. Enɛ akɛbaa biɛ gbɛ. No hewɔ, kɛ ogbele ohiŋmɛi mli, ni obaakase lɛ akɛ, oo, nyɛnyɛ naa akɛ akɛ ju wɔ yi. Akɛ akɛ hiaba. Hiaba. Akɛ daŋ. Baaji lɛ srɔtoi, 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 srɔtoi. No ji bɛ okase nii. Aa, shi jeee ni tamɔ bɛ, ewɔ ni mɔ, bɛ taflatsɛ wɔ, etsɛ latsɛ mɛi, obɛ, kɛ atsɔɔ mi baa, atsɔɔ mi kwraa, male. Ja atsɔɔ mi dani ole nibii nɛɛ fɛɛ. Kɛ ogbele ohiŋmɛi mli, ona, onyɛ baatsɔɔ bo akɛ baa, enɛ akɛfeɔ, enɛ akɛfeɔ, enɛ akɛfeɔ, enɛ akɛfeɔ. No hewɔ bo hu obaa pick nakai nii lɛ, okɛbaawo oyitsoŋ. No hewɔ kɛ ajie bo atã, agbɛnɛ bo hu kɛ omɔ mli ni otse, ni okpɔ sa ni okɛju oha mɔ ko lɛ, oyɛ hewalɛ ko akɛ baa nɛɛ ni mikɛju oha mɔ lɛ, ebaahi. Yoo, bɛ, Awɔ Sisi, wɔmiiya nakai nɔŋŋ. Wɔtaoɔ wɔbi akɛ shika kɛ kpelekemɔ, tuuntu kpelekemɔ, te eshishi yɛ. Akɛ mɔ ko te kpelekemɔ. Mɛni ji kpelekemɔ shishi kwraa? Kpelekemɔ shishi ji akɛ bo oya ni oyasɔmɔ. Wɔfã, awɔ nineshi ŋmɔ kɛ kpelekemɔ, emli srɔtoi. Nineshi ŋmɔ lɛ, kpaako akɛ bo oyawo nitsumɔ mli, koni okase. Kɛ ole otã, agbɛnɛ kɛkɛ ajie bo. Kɛ aŋmɔ nineshi lɛ, bɛ akɛ bo oyawo, tamɔ okase mason, loo carpenter, akɛ bo woɔ mli, ni aha bo days ko, aloo afii abɔ ni obaahi. Wɔ nɛkɛ wɔya afii 8 yɛ mli, ni wɔkpɔ bi tɛtɛ tsuru lɛ, wɔji first person ni ajie yɛ Labadi. Bɛ wɔ maŋtsɛ ni etsɔ esɛɛ nɛɛ, ni awo lɛ, nyɛji klɛŋklɛŋ wɔyei ni akpeleke. Wɔji klɛŋklɛŋ wɔyei ni ajie yɛ La. Yoo, no, Awɔ Sisi, bianɛ otsɔ Kwoyei kɛ La wɔyei onukpa, akɛ, bɔ ni wɔle shi akɛ Kwoyei wɔyei amɛyimɔ shi, ja afi pɛ amɛyimɔ shi. Shi bianɛ wɔna akɛ otee maŋ mli lɛ, mɛni kɛ wɔŋgbɛ naa, mɛni kɛ wɔŋgbɛ naa, shi ani nyɛyɛ nɔ ko ni nyɛfeɔ ni kɛ mɔ ko wɔ ni gbɛ naa, nyɛkɛnaa akɛ mɛni nɔ wɔ ni, aloo mɛni nɔ jeee wɔ ni? Oo, no lɛ, kɛ wɔŋgbɛ naa, ni akɛ bo ba, wɔŋtsɛ ŋɔɔ, kɛ wɔ ni, wɔŋtsɛ naa akɛ, wɔŋ mɔ bo lɛ. Ona, tamɔ nɔ ko ni oyasɔmɔ, ni mumɔ ejie bo. Shi, awɔ, oya yɛ wiemɔ nɔ. Bei pii akɛ atsɛɔ nɔ ko sɔnsɔnbaa. Kɛ oyi shi po daŋ kwraa po, ekolɛ jeee wɔ ni. Kɛ oyi shi ni akɛba jua bo ni wɔ ni yɔɔ nɔ, odamɔ shi, kɛ jeee wɔ ni yɔɔ nɔ, oye kumɔ wɔ nɔ, ojɔ fa, obaanyɛ ogbala nakai nɔ ko mli tsɔɔ wɔ. Sɔnsɔnbaa. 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 Mile akɛ sɔnsɔnbaa ko mli eyɔɔ. No hewɔ kɛ oya ŋmɔ mli ni esɔ ohe lɛ, ebaakɔmɔ bo. Shi tamɔ nɔ ni owieɔ nɛɛ, lɛɛlɛŋ ni, nɛkɛ sɔnsɔnbaa nɛɛ eyɛ lɛ srɔtoi enyɔ. Wɔŋ tamɔ bɔ ni owieɔ, kɛ akɛju aha bo, ni wɔŋ ni lɛ, abaaju baa aha bo fɛɛ, kɛ wɔŋ ni ni aju aha bo diɛŋtsɛ, wɔŋ baadamɔ nɔ. Oye kumɔ bo kɔkɔɔkɔ. Shi kɛ jeee wɔŋ ni. Shi kɛ jeee wɔŋ ni, ni nɔ ko kroko ni, gbɛshi loo nɔ ko ni. Ɛhɛɛ. Bɛ obaaya foi. No lɛ obaajo foi. Ɛhɛɛ, shi kɛ wɔŋ ni, ni ayatsɛ lɛ pii, ni akɛju aha bo ni wɔŋ ni, odamɔ shi. Oye kumɔ bo, nɔ ko nɔ ko efeee bo. Awo Sisi, mɛi pii wieɔ akɛ shi, jemawɔŋ gbɛ naa, ekpɛlɛ, kɛ jemawɔŋ efite enitsumɔ, egbala shi nɛɛ, ani nakai nɔ ko jɛ mli lɛ akɛ shi, kɛ jemawɔŋ gbɛ naa ni okpɛlɛ, oshi ya, akɛ mɛi saŋŋ kɛ amɛya sɔlemɔ, aya tali ya fa mɛi kwraa shi still lɛ, mɔ ko nɔ nɛkɛ, kɛ etee sɔlemɔ, sɔlemɔ ehiɔ ehaa lɛ. Shi mɔ ko nɔ nɛkɛ, ebaakpa sɔlemɔ mli aahu, ehiii, ni no, ani nakai nɔ ko yɛ mli? Ɛɛ, eyɛ mli, kɛ bo onɔ ni lɛ, ni bo oshi awɔ ni, bɔ fɛɛ bɔ ni obaafee, ebaamɔ bo. Kɛ okpɛlɛɛɛ efiteɔ onibii. Tamɔ mɛni nɛkɛ? Ekolɛ oho ni, ni onaaa naa, shika eba. Be ni obaana, wɔŋ diɛŋtsɛ baatsɔ yɛ kɛbawo shika, onaaa mɔ ni wo shika. No hewɔ akɛɛ akɛ nɔ ko yɛ jeŋ, no hewɔ ni kɛ aka shi lɛ, ni aŋa shi naa, kɛ samflɛ jeŋ. Yoo, Awo Sisi, oyiwala dɔŋŋ, shi mabi akɛ shi, kɛ otee kpelekemɔ mli nɛkɛ, atsɔɔ baa kɛ nibii kɛ nibii, atsɔɔ nyɛ nibii babaoo, ekomɛi tamɔ mɛni nɛkɛ, kɛjɛ baa tsɛmɔ sɛɛ, mɛni pɔtɛɛ ekolɛ wɔ, anyɔ atsɔɔ bo kɔfua. Atsɔɔ wɔ nibii babaoo, atsɔɔ bo bɔ ni obaadamɔ, bɔ ni obaadamɔ oha, atsɔɔ bo bɔ ni kɛ mɔ ko egbo, ni oyaye eyitso yɛ mortuary. Ona, eyitso tamɔ mɔ ni egbo eyitso, abaafo ewo odɛŋ, aloo? Oo, daabi da. Wɔbaatsɔɔ nibii, ni akɛbaaba, ni abaawo baa, ni akɛbaaha yara yei, ni amɛkɛbaaya. Kɛkɛ amɛkɛshwie nɔ. Kɛkɛ sane ko baaa dɔŋŋ. Shi Awo, kɛ nyɛba kɛ, mabi nii yɛ. Kɛ mɔ ko, mɔ ko wo nɔ mɔ ko, ni esa ni ada ni wɔhe yitso, bɛ esa ni ada yɛ dɔŋŋ. Kɛ ahe yitso, kpaako abaada mɔ. Bɛ ajɔɔ nibii ayi, ni nibii ajɔ. Ni afɔ mɔ. Ni, ni afɔ mɔ. Ni abaahe yitso. Akɛ bɛ mɔ, nɔ ni mɔ fee lɛ, bɛ eyɛ mli. Onu shishi jogbaŋŋ. Shishinumɔ jogbaŋŋ ni ntsɛ. Bɛ nakai shi bɔ, wɔjima, wɔji yɛ, amɛtsɔɔ mɛi ni pɛtɛ ni atsɔɔ jogbaŋŋ. Awo, obaanyɛ ogba wɔ nɔ ko yɛ ni kɛ atsɛ susuma, kɛ atsɛ sisa, ji nɛɛ, amɛ hu, amɛ nɔ ko fioo. Adesa lɛ adesa. Daa nɔ obaanyɛ okɔ susuma. Nyɛ. Ni okɔ kwɛ, ni nɔ ko eba. Ni eba lɛ, hiŋmɛi tsu lɛ, matsɛ susuma. Koni susuma atsɔɔ mi nɔ ni esa ni mafee. Koni susuma mli ashɛ. Ona. Ni wɔ kɛ obatsɛ, nibii ni susuma baaba, kɛ eba, nibii ni lɛ susuma etaoɔ, ni esa ni afee aha lɛ, kɛ afee aha lɛ pɛ kɛkɛ nibii lɛ fɛɛ kɛ ejɔ. Ni Awo, ni sisa lɛ hu nɔ hu. Fioo mi akɛ sisa ni ekolɛ. Sane ko eba shia wulu ko mli. Nakai mɛi, amɛji mɛi ni baabɔ ade. Ni wɔ esa ni atsɛ lɛ ni abi lɛ akɛ, nɛkɛ sane nɛɛ ni eba nɛɛ, te esa ni wɔfee lɛ tɛŋŋ? Ebaakɛɛ akɔ ni afɔ biɛ, akɔ ni afɔ biɛ, akɔ ni afɔ biɛ, akɔ ni afee. Ekɛ ejɔ. Wɔ Awo Sisi he ni nuɔ nɛɛ, ekɛ wɔ gba bɔ ni fee ni ebi te kpelekemɔ mli. Domin eje mɔ flo shi, whole nurse, nurse mu, ni etsu nii yɛ polyclinic, ni wɔjima wɔtee ni eyaŋɔ lɛ. Ekɛ lɛ tsu nii saŋŋ, Awo Sisi, onaagbee wiemɔ, bɛ shɛ nɔ ta bɛ, otsuɔ nii. Oo, Yehowa Nyɔŋmɔ, kɛ eyɛ, nu eja ni eshɔ mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Wɔ, yɛ wɔwɔji, ni ji, wɔkwɛ wɔŋwɛi. Eha hɔmɔ aye wɔ kɔkɔkɔkɔ. Kɛ hɔmɔ ye bo gbii etɛ, gbii ejwɛ, be ni ebaakɛ eshɔ gbii enumɔ kɛ, obaatɔ daa. Ejaakɛ lɛ ji ni sɛŋ, bo ade. Tete tete gbɔlɔ ni. Wɔ kɛ oyɛ hu, no mɔ lɛ, yɛ anɔkwale mli jogbaŋŋ, koni jɔɔmɔ kɛ oshebra aba shi onɔ. Yoo, Awo Sisi, mɔ ko ŋkwɛ bo esɛɛ, mɔ mbi akɛ shi, wɔyoo nɛɛ, ni jemawɔŋ mɔ lɛ, mɛni pɔtɛɛ tamɔ etsuɔ nii mɔ, mɔ ma yɛ ŋɔ? Enɛ efeɔ nɛ, etsa yɛ latsɛ mli, efeɔ nɛkɛ nɛ. Ani wɔanyɛ oha wɔ emli nɔ ko mli? Oo. Ni kɛ mɔ tsuɔ naagba ko ni mɔ baanyɛ mɔ bɔ ŋɔ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ naagba mbɔ, bɔ ŋɔ, no ba. Ni obaatsɛ wɔ, ni wɔtsu lɛ, etsu eha bo. Jɛkɛ bɛ, nɔ fɛɛ nɔ gbaa mɔ ko naa. Nɔ fɛɛ nɔ gbaa mɔ ko naa, kɛ mɔ bɔ ŋɔ. Shi moŋ akɛ nɛkɛ, ayaafee sakawai kɛ nibii kɛ nibii nɛɛ, no ebɛ ko ewɔ. Lolo obɛ he. Dabi, dabi. Tuma dabi. Te wɔbi nitsumɔ kɛ nibii. Hɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ oyɛ, ofɔ onane. Kɛ nɔ ko ŋgbɔ nɔ, ofɔ onane. Ona. Obaafɔ onane ni oyatao. Lɛɛlɛŋ. Wɔkɛ jeŋ bɔ ade tsɛ. Ni mɛi kɛ namɛi amɛyɛ. Kɛ ole akɛ amɛbɛ, omale. No hewɔ kɛ oyɛ, obaanyiɛ ogbɛ pɛpɛɛpɛ. Ekɛ tso ko etswa bo, tɛ ko etswa bo. Yoo, wɔnyɛ yiwala dɔŋŋ, Awo Sisi gbla ni ba mi sa, etsɔɔ wɔ. Yaa nɔ okwɛ Akɛɛ yɛ Ribi TV lɛ nɔ, daa Hɔɔ ŋmɛji 4 kɛ fa. Kɛ otee ni mɔ baana wɔ. Nɔ fɛɛ nɔ akɛ yɛ kutso mli, aloo osafo mli, aloo nɔ ko nɔ ni oshishi yɛ. Akɛɛ kɛ mabɔ gbɛ nɔ daa Hɔɔ, koni onyɛ onu shishi jogbaŋŋ. Wɔ Awo Sisi ba wɔ enaagbee wiemɔ. Awo Sisi ya wɔ naagbee wiemɔ. Shi dani oba wɔ naagbee wiemɔ, obaana wɔ nyɛ lala ekomɛi dã. Yoo. Efeɔ mi akɛ wɔ lala ni maha ji. Ekɛɛ kɛlɛ mɛi diamɔ ee, nɛɛ kwɔ wɔ ee, kwala wɔ ee. Ekɛɛ Nyampɔŋ ji onukpa ee, ani Nyampɔŋ ji onukpa, kɛlɛ mɛi diamɔ ni kwala wɔ, Nyampɔŋ ji onukpa ee. Ekome kɛɛ, ekɛɛ bɔ ni ojwɛŋɔ lɛ ee, baa nakai ee, bɔ ni osusuɔ lɛ daa. Bɔ ni ojwɛŋɔ lɛ ee, baa nakai ee, bɔ ni osusuɔ lɛ daa. Ekɛɛ bɔ ni okɛɔ amɛ ee, baa nakai ee, bɔ ni osusuɔ lɛ ee. Bɔ ni ojwɛŋɔ lɛ ee, jeee nakai ee, bɔ ni osusuɔ wɔ daa. Bɔ ni osusuɔ wɔ, jeee nakai ee, bɔ ni okɛɔ amɛ daa. Bɔ ni ojwɛŋɔ lɛ ee, jeee nakai ee. Eshwɛ ekome. Ekɛɛ okuu niiamɔ ee, mɔ ko leee, mɔ ko leee ataa jɛ ekɛɛ. Okuu niiamɔ, mɔ ko leee wowa jɛ ee, okuu niiamɔ ee. Ekɛɛ ashama kɛɛ aleee, wɔbaale wowa jɛ ee. Ashama kɛɛ aleee, mɔ ko leee wowa jɛ ee, ashama kɛɛ aleee. Ekɛɛ mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ kɛ, mɔ kome hu nyaaa wo daa. Ani mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ, mɔ kome nyaaa wo, mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ. Mɔ kome nyaaa wo ee. Ekɛɛ mɔ kome nyaaa wo kɛ. Naa mɔ kome nyaaa wo ee. Mɔ kɛ mɔ ee, woɔ nɔ ee. Ani mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ, mɔ kome nyaaa wo, mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ee. Yoo, Awo, onaagbee wiemɔ. Minaagbee wiemɔ ni mikɛbaaha ekɛɛ ji, wɔteŋ mɛi komɛi, wɔbɛtee wɔmli nɛɛ etsɛ. Ni Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ wɔ yɛ, wɔwɔi kɛ wɔ yɛ. Tso ko etswaaa wɔ, tɛ ko etswaaa wɔ. Wɔ daa gbi, biɛ kɛ wɔkamɔ shi, wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ ji wɔna hewalɛ. Ni wɔnyiɛ kɛ wɔwekumɛi na wɔ, ni amɛmia amɛsɛŋ nu akɛ, aa, nakai shika kpeleke lɛ kɛmiiba, ebɔko wɔ. Shi wɔna he sɛɛ. Ni wɔtswa, ni omanye aba. Yoo, bɛ Awo Sisi yɛ onu nɛɛ, nurse mɔ ni damɔ naa, jemawɔŋ emɔ lɛ. Ekɛ lɛ tsu nii pii afii babaoo. Ŋmɛnɛ lɛ ji mɔ ni wɔkɛ lɛ gba sane nɛɛ. Akɛɛ baaba gbɛ nɔ eko daa Hɔɔ, ŋmɛji 4 kɛ fa. Tswa, ni omanye aju ni abla wɔ fɛɛ. Hiao. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.